Che cherera Tupã, ñandekuéra guarani, juruakuéra cherenói Teodoro, enterove che conoce. Kuako momento roiméina irundyha encuentro Pohã Ñemongarai. Ha objetivo sería rogueru chamoĩkuéra, ñembyaty chamoĩkuéra ikatu hag̃uáicha kuako opymi pe ha'ekuéra ojapo tembiapomi, kuako kuehe guive, tedia, ko'ẽrõ peve, principalmente tedia la atividade mais imbareteve oĩta. Entonces, ñembyaty año pasado, otro año retrasado ma, ha heta siempre persona ou, pessoa ou, jovenkuéra, chamoĩkuéra, kuñakaraikuéra, mitãkuñakuéra, mitã. Y kuako cuarto encontro-pe, kuako opymi pe rohecháta avei mba'éichapa oho, mba'éichapa oĩ, cada vez más tenondevévo hesakãta. Ikatu hag̃uáicha ya oñemba'apo, ojejapo atividade upe ári, rohecha hag̃ua siépa oho porã, térãpa ndoho porãi, térãpa ofaltave alguna cosa ore rojapo, jajapo enterove, ñondiekuéra. Ikatu hag̃uáicha próximo ñembyatýpe ikatu hag̃uáicha ñamombe'u jovenkuérape, chamoĩkuéra mba'épa he'i, mba'épa omombe'u. Oñembyaty ko'ág̃a Argentina-gui ou avei, Ocoy-gui, tekoha Ocoy, Santa Helena-gui ou avei, tekoha Añetete oĩ avei, ha'e kuako aldeia local Itamarã. Ha objetivo siempre ñamombe'u mba'éichapa futuro da juventude, y acima disso, ikatu hag̃uáicha jareko grande avaliação, ikatu hag̃uáicha jahecha ñondiekuéra mba'épa ikatu ofalta jajapo, ikatu hag̃uáicha pavẽ ñande rupity. Pero kuako viaje heta mba'e porã osẽta, heta mba'e porã ikatu oñemombe'u kuako kuako ñembyaty rupive. Ha enterove rehehápe avei pe ojejapóina, independiente mávapa ndoúi, mávapa ou. Entonces péape oumíva, oñembyatymíva, Ñande Ru oipotáguinte voi jajúina. Ñande Ru mba'e he'íramo jaju, mba'eve nde'íriramo ñande avei oĩ avei heta atrapalho tenonde. He'i chamoĩkuéra upéape mba'e resakã, tape resakã oĩrõnte voi jaguata. Porque kuako tape ñande jarekóva siempre oguereko ijára. Upéagui yma guive oje'e tembiguái tape jára oabrírõ ñandéve mante ñande jaguata. Ha'e arovy'a, oguerovy'a, avy'a che enterove oúva, mbarete ome'ẽ jupekuéra, divisão de energia positiva, y jahecháta ko'ág̃a chamoĩkuéra pa heta ou térãpa nahániri. Upévare ikatu hag̃uáicha ñande jareko avaliação, ja'e hag̃ua imbovýma ñaneramoĩkuéra. Ñañeha'ãke, ñande jovenkuéra ou, kuñakaraikuéra, guerreiro, guerreira oĩva, ikatu hag̃uáicha oñeha'ã, ikatu hag̃uáicha tenondevévo jareko jey união de chamoĩkuéra, união de joven, y a través de união mante ñande jareko arã mbarete py'aguasu. Ikatu piko remombe'u mba'épa oikóta hína ko ka'aru, ko pyhare, ko'ápe opyre? Ko'ápe kuako este día oikóta pohã ñemongarai, chamoĩkuéra ipohã ñemboysapy. Heta pohã oĩ upépe, alguno ogueru, alguno ogueraháta, ya sería intercambio de erva medicina de cada tekoha. Entonces, muito importante. Ñañeha'ãke japarticipa enterovéa, kuako che vídeo, kuako che áudio, kuako che imagen amanda, kuako che palavra rupive. Pejúkatu ñañembyaty, ha'e rupive mante ñande guaranikuéra principalmente jarekóta mbarete py'aguasu ñondiekuéra.